پنٕنۍ موج کتہِ بنہِ؟ اسہِ زن نہٕ چھُنہٕ پننٮ۪ن ماجن ہُنٛد احساس۔ أکِس بچس گُزرے لۄکچارس منٛز موج۔ أکِس بچس گُزرے لۄکچارس منٛزٕے موج۔ پتہٕ یُس أمِس مول اوس، أمۍ کوٚر دوٚیِم نکاح۔ وۄنۍ گُزریو ؤری، زٕ ؤری۔ اکہِ دۄہ دوٚپ أمۍ مٲلۍ، "بہٕ پرٛژھہٕ ہا أمِس پننِس بچس، یُس مےٚ گۄڈنِچ خاندارنہِ ہُنٛد چھُ، أمِس پرٛژھہٕ ہا بہٕ، یہِ موج چھا دوٚیِم واتان تہِ کِنہٕ کِہیٖنۍ؟" أمۍ اوٚن یہِ بچہٕ بُلٲوِتھ، دوٚپنس، "گوٚبرا، مےٚ وَن، گۄڈنِچ موج ٲس یا اصل کِنہٕ دوٚیِم موج چھے اصل؟" أمِس بچس پھوٚر نہٕ کِہیٖنۍ جواب۔ تہٕ بہرحال، اڑکے زیٚوِ ووٚنُن پننِس مٲلِس، دوٚپنس، "ابا جان، گۄڈنِچ ماجہِ تہٕ دوٚیمہِ ماجہِ باسے مےٚ اکھ بٔڑ فرق۔" ییٚمۍ دوٚپ، "خبر کیٛاہ فرق آسہِ؟" دوٚپنس، "کیٛاہ فرق باسے؟" دوٚپنس، "گۄڈنِچ موج یۄس مےٚ ٲس، سۄ ٲس اپُز ونان۔ یۄس یہِ میٲنۍ دوٚیِم موج چھِ، یہِ چھِ پوٚزُے ہوت ونان۔" یہِ گوٚو حیران۔ دوٚپنس، "کِتھ پٲٹھۍ؟" دوٚپنس، "ییٚلہِ بہٕ لۄکچارس منٛز اوسُس تٔمِس گۄڈنِچ ماجہِ ونان، بہٕ کھٮ۪مے نہٕ، بہٕ کرے نہٕ پھلٲنۍ کٲم کِہیٖنۍ، سۄ ٲس دپان، بہٕ دِمے نہٕ بتہٕ، مگر پتہٕ ٲس مےٚ بُلٲوِتھ انان تہٕ مےٚ ٲس بتہٕ شیران۔ سۄ ٲس دپان، اگر پھلٲنۍ خرفکی کٔرٕکھ، شرارت کٔرٕکھ، گرٕ دِمے نہٕ اژنہٕ کینٛہہ۔ مگر پتہٕ ییٚلہِ نہٕ بہٕ پہرس کھنڈس اژان اوسُس، سۄ ٲس مےٚ ژھانڈان تہٕ امہِ پتہٕ ٲسٕم گرٕ تہِ۔ یہِ دوٚیِم موج چھِ ونان مےٚ، بہٕ دِمے نہٕ بتہٕ، پتہٕ چھَم نہٕ دِوانٕے۔ یہِ چھَم ونان، بہٕ دِمے نہٕ گرٕ اژنَے، پتہٕ چھَم نہٕ پزے گرٕ دِوان اژنہٕ۔" دوٚپنس، "مےٚ چھُ باسان، گۄڈنِچ موج ٲس اپزیٲر، یہِ دوٚیِم موج چھِ صرف پوٚز ونان، یہِ چھَنہٕ اپُز ونان۔" مٲلِس ژٔج اوٚش ددرایہِ نیٖرِتھ۔ دوٚپنس، "یۄس گۄڈنِچ موج ٲس، سۄے ٲس یمدٲر۔ تٔمِس اوس نہٕ یہِ برداشت، ژٕ روزکھ فاقہٕ، ژٕ روزکھ نٮ۪بر۔ تٔمِس اوس نہٕ دِلٕے یہِ یژھان کینٛہہ۔ سۄے ٲسٕے گوٚبرا ہمدرد موج، یہِ چھے نہٕ ہمدرد موج، یہِ چھے نہٕ ہمدرد۔"